ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱛᱷᱤᱭᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱫᱚᱢ ᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱢᱟᱱ ᱥᱤᱝ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱩᱱᱤ ᱡᱮ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱜᱼᱟ, 1949 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ 26 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱤᱫᱮᱥᱤ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱥᱮᱛᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱨᱟᱡᱽᱱᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱮᱛᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ, ᱟᱨ ᱮᱥ ᱮᱥ ᱵᱷᱟᱹᱲᱩᱣᱟᱹ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱷᱚᱛᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ ᱦᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱡᱚᱨ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱢᱟᱜ ᱜᱚᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱚᱢᱮ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱵᱟᱵᱽᱲᱮ ᱥᱮᱛᱟ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮ ᱵᱷᱟᱹᱭ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱫᱟᱬᱟ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱵᱤᱥᱩᱭ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱱᱩᱣᱟᱜᱟ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱮ ᱵᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱰᱩᱢᱩᱨᱰᱤᱦᱟᱹ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱰᱩᱢᱩᱨᱰᱤᱦᱟᱹ ᱪᱷᱚᱠᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱤ ᱮᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱨᱮᱱ ᱢᱮᱰᱟᱢ ᱪᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱢᱚᱦᱚᱞ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ, ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱵᱚ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ, ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱡ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱩᱨᱩᱢ ᱵᱤᱱ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱯᱟᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱠᱤᱯᱤᱲ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱰᱩᱢᱩᱰᱤ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱛᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ? ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱥᱤᱫᱟᱞᱟ ᱴᱩᱰᱩ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱯᱮ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱢᱚᱦᱚᱞ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ 5 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱷᱳᱴ ᱵᱚ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱤᱨᱤᱡ ᱯᱟᱹᱥᱤᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮ ᱪᱟᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱭᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚ ᱡᱚᱝᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱱᱢᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱨᱮᱵᱮᱫ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱟᱫᱟ? ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥ ᱨᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱬᱵᱟᱫᱤ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱠᱚ ᱮᱱᱟᱝ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱦᱚᱭᱨᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱡᱟᱭ ᱠᱚᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱵᱚᱥᱞᱮ ᱱᱟᱭ ᱦᱮᱵᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱫᱤᱲᱦᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱮᱥᱮᱫ ᱡᱚᱝᱟ ᱦᱚᱨ᱾ ᱵᱟᱱ ᱜᱟᱰᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱲᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱠᱚ ᱟᱯᱮ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱠᱷᱚᱡ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱚ ᱛᱮᱱᱚ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱯᱮ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱥᱟᱱᱟ ᱞᱤᱧᱟ, ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱮᱢᱚᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱜᱽᱵᱚᱛ ᱴᱩᱰᱩ, ᱟᱹᱛᱩ ᱰᱩᱢᱩᱨᱰᱤᱦᱟᱹ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱤᱱᱤᱡ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱩᱣᱟᱜᱟ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱤ ᱮᱥ ᱨᱤᱯᱨᱮᱡᱮᱱᱴᱮᱴᱤᱵᱷ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱩᱣᱟᱜᱟ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱚᱦᱚᱞ ᱴᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ? ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱵᱚ 5 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱮᱥ ᱦᱚᱲ ᱵᱚ ᱵᱟᱪᱷᱚᱱ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥᱥᱚᱛ ᱠᱚ ᱱᱤᱨᱫᱷᱟᱨᱤᱛᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱷᱤᱞᱰ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱟᱣᱟ ᱦᱟᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱥᱮᱫ ᱜᱮᱠᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱥᱮᱫ? ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱥᱮᱫ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮ? ᱚᱱᱠᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱡᱮᱰᱤᱭᱟᱜ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱮᱴᱮᱡᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱡᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚᱲ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱵᱚ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱞᱟᱞᱚᱪ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱵᱷᱳᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱩᱞᱞᱚ ᱫᱟᱢ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ ᱵᱷᱳᱴ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱳᱴ ᱠᱚ ᱮᱢᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, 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 ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱯᱚᱨᱚᱢᱯᱚᱨᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱤᱡᱮᱯᱤ ᱵᱟᱞᱟ ᱵᱤᱥᱛᱤ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹᱭ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱡ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱤᱥᱛᱤ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱵᱤᱡᱮᱯᱤ, ᱵᱤᱡᱮᱰᱤ ᱢᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱷᱚᱨᱚᱠ ᱢᱟᱠᱤᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱮ ᱥᱮᱱᱴᱨᱟᱞ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱳᱫᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱵᱤᱡᱮᱯᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱵᱤᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱵᱤᱡᱮᱰᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱚᱱᱟᱭ ᱯᱨᱚᱭᱳᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱚ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱛᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱟᱹᱭᱤᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱭᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱟᱵᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱭᱤᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱱᱩᱠᱩ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱵᱟᱞᱟ ᱜᱮ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱟᱞᱮ ᱦᱚᱲ᱾ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱫᱟᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱩᱫᱟᱢ BJD ᱢᱟᱱᱮ MLA ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱵᱤᱫᱷᱟᱭᱚᱠ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱩᱫᱟᱢᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱩᱫᱟᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱮ ᱛᱷᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱛᱮ ᱛᱷᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ? ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱟᱡᱽᱡᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ BJP ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱰᱤᱥᱤᱥᱚᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ BJP ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣᱮᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱥᱤᱢᱲᱤᱯᱟᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ, ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱢᱲᱤᱯᱟᱲ ᱟᱛᱚᱢ ᱛᱮ ᱡᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱤᱥᱛᱷᱟᱯᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱞᱩᱴ ᱛᱚᱨᱟᱡᱽ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟ, ᱯᱟᱸᱪᱣᱤ ᱚᱱᱩᱥᱩᱪᱤ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱛᱚᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱚᱱᱢᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱮ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱛᱟᱵᱚ, ᱚᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱫᱚᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱯᱟᱥᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱯᱟᱦᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱷᱩᱞᱟ ᱠᱷᱩᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱨᱵᱟᱪᱚᱱ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱢᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ ᱵᱷᱟᱹᱭ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱚᱠᱟ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱛᱮ? ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟ ᱦᱚᱲ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱵᱽᱲᱮ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱚ ᱢᱚᱱᱩᱥᱢᱨᱤᱛᱤ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ, ᱦᱮᱸ, ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱤᱭᱚ ᱢᱩᱞ ᱱᱤᱵᱟᱥᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱡᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱩᱞ ᱱᱤᱵᱟᱥᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱱᱤᱠᱟᱞ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱨᱮ ᱡᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱜᱩᱞᱟᱢ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮᱥᱴᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱵᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱚᱠᱨᱟᱱᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱥᱚᱛᱭᱚ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮ, ᱢᱤᱛᱷᱭᱟ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱩᱞᱟᱢᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱜᱩᱛᱤᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱵᱚ ᱜᱩᱛᱤ ᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱫᱟᱦᱚᱨᱚᱱ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱤᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬ ᱤᱧ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱨᱱᱚ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱬᱵᱟᱫᱽ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ, ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱢᱟᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬ ᱤᱧ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱵᱟᱵᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱪᱷᱚᱲᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱛᱤᱱ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ, ᱩᱱ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱫᱚ BJD ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ, BJP ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ, ᱠᱚᱝᱜᱨᱮᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ, ᱮᱠᱮᱱ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲᱜᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱛᱷᱤᱭᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱩᱫᱟᱢ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱫᱚᱵ ᱠᱚᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱫᱚᱵ ᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱩᱫᱟᱢ ᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱢᱟᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱢᱟ ᱟᱵᱚ ᱢᱚᱛ ᱪᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱢᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱟᱯᱲᱟᱢ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱚᱴᱚ ᱞᱮᱫᱼᱟ 1977 ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ JMM, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱷᱟᱨᱠᱷᱚᱸᱰ ᱢᱩᱠᱛᱤ ᱢᱳᱨᱪᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱴᱮᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱩᱲᱩ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ᱾ ᱦᱮᱸ ᱫᱚ, ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮᱵᱚ ᱦᱤᱲᱤᱧᱮᱜᱼᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱚᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ ᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮ, ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ, ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮ, ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱵᱚ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱟᱱᱱᱚᱛᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ 8 ᱥᱤᱰᱩᱞ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱴᱷᱟᱶ ᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱵᱤᱠᱟᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱱᱩᱫᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱫᱟᱱᱮ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱚ, ᱯᱚᱭᱥᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱵᱤᱠᱟᱥᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱛᱚ, ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ, RSS ᱵᱷᱟᱹᱲᱩᱣᱟᱹ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱷᱚᱛᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱵᱚ, ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ ᱦᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱡᱚᱨ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ, ᱪᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ, ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱢᱟᱜ ᱜᱚᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱚᱢᱮ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ ᱵᱟᱵᱽᱲᱮ ᱥᱮᱛᱟ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮ ᱵᱷᱟᱹᱭ᱾ ᱵᱨᱚᱦᱢᱚᱪᱟᱨᱤ ᱠᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱨᱚᱦᱢᱚᱪᱟᱨᱤ ᱠᱚᱜ ᱢᱮ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱚᱝᱠᱚᱨᱟᱪᱟᱨᱡᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚᱜ ᱢᱮ, ᱵᱟᱵᱽᱲᱮ ᱥᱮᱛᱟ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮ, ᱟᱨ ᱟᱢ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱜᱮᱨ ᱠᱚᱢᱮ, ᱜᱮᱨ ᱜᱚᱡ ᱠᱚᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱚᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱨᱚᱢᱯᱚᱨᱟ ᱜᱮ ᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱜᱮ ᱠᱷᱚᱛᱚᱢ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ RSS ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ, ᱟᱠᱚ RSS ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱚᱛᱚᱢ? ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱬᱵᱟᱫᱽ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱬᱵᱟᱫᱽ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱥᱮᱥᱚᱨ ᱴᱩᱰᱩ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱚᱬᱮᱥ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱭᱨᱟᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱠᱷᱩᱫ ᱵᱤᱥᱮᱥᱚᱨ ᱴᱩᱰᱩ ᱢᱟ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱵᱷᱟᱫᱚᱵ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱮᱫᱼᱟᱭ, ᱫᱮᱵᱟᱥᱤᱥ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱠᱷᱩᱫ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱡ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱥᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱥᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱨᱮ, ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱟᱠᱚ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝᱜᱮ, ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱨᱮᱦᱚᱸ ᱫᱮᱵᱟᱥᱤᱥ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱭ? ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱨᱩᱜᱤ ᱠᱚᱭ ᱥᱮᱵᱟ ᱫᱮᱵᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱪᱮᱫ ᱨᱳᱜᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲᱮ ᱥᱮᱵᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱫᱚ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨᱮ 1950 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ 26 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱡᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱟᱹᱜᱤᱞ ᱦᱟᱯᱲᱟᱢ ᱠᱚ, ᱡᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱟᱦᱮᱵᱽ ᱟᱢᱵᱮᱫᱠᱚᱨ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱚᱭᱯᱟᱞ ᱥᱤᱝ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱩᱱᱤ ᱡᱮ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱜᱼᱟ, 1949 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ 26 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱤᱫᱮᱥᱤ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ? ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱥᱮᱛᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱨᱟᱡᱽᱱᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱮᱛᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱱᱮᱛᱟ ᱵᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱜᱚᱡᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱚᱡᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ? ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱚᱡᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱚᱡᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚ ᱵᱤᱱ ᱵᱚᱥᱛᱚᱨᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱵᱚ ᱨᱟᱡᱽᱱᱮᱛᱟ ᱵᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱩᱜ ᱢᱮᱭᱟᱭ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱜᱮ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱜᱮ ᱫᱩᱜ ᱵᱚᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱚ ᱫᱩᱜᱟ ᱟᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱜᱮ ᱫᱩᱜ ᱵᱚᱱᱟᱭ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱚᱞ ᱛᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱡᱚᱛᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱛᱚ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱷᱳᱴ ᱢᱟᱵᱚ ᱮᱢ ᱜᱮᱭᱟ ᱪᱮ? ᱦᱚᱸ, ᱵᱷᱳᱴ ᱫᱚᱵᱚ ᱮᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱛᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱟᱲᱮ ᱢᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱵᱟᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱵᱟᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱠᱳᱱᱳᱥᱤ ᱚᱥᱛᱨᱚ ᱫᱷᱚᱨᱤᱵᱟᱠᱚ ᱯᱚᱲᱤᱵᱚᱱᱤ᱾ ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱵᱷᱳᱴ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮᱜᱮ, ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱢ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱢ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱢ ᱨᱟᱡᱽ ᱟᱹᱨᱤᱢ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱᱤᱠ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨᱮᱢ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱚᱢᱯᱩᱨᱱᱚ 200% ᱜᱟᱨᱮᱱᱴᱤ ᱢᱮ ᱫᱮᱠᱟ ᱠᱮ ᱠᱟᱦᱮ ᱨᱟᱦᱟ ᱦᱩᱸ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱵᱚᱴᱚᱢ ᱫᱟᱵᱟᱣ ᱵᱟᱛᱟᱣ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱫᱚ ᱵᱚᱴᱚᱢ ᱫᱟᱵᱟᱣ ᱛᱮᱜᱮ᱾ वोट हमारा, देश भी हमारा, संविधान भी हमारा, लेकिन राज हमारा नहीं। ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱨᱟᱡᱽ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱧ, ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱤᱧ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚ ᱥᱚᱢᱤᱠᱠᱷᱟᱭᱟ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱠᱷᱚᱸᱰᱵᱟᱫᱽ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱪᱟᱹᱞᱩᱪᱷᱤ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱟᱠᱷᱚᱸᱰᱵᱟᱫᱽ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱜᱮ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮᱵᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱨᱮ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ 5T ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ 5T? ᱦᱮᱸ? ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ 5T᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? 5T ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱵᱚᱱᱟᱭ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱵᱚᱱᱟᱭ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ? ᱩᱞᱴᱟᱹ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱜᱚᱡ ᱵᱚᱱᱟᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤ ᱵᱤᱪᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ? ᱯᱟᱱᱰᱤᱭᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮᱱᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱱᱰᱤᱭᱟᱱ ᱢᱟ ᱛᱟᱢᱤᱞᱱᱟᱰᱩ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱵᱽᱲᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱵᱽᱲᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱨᱭᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱨᱭᱚ ᱵᱚᱝᱥᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ ᱚᱱᱟᱨᱭᱚ ᱵᱚᱝᱥᱚᱡᱽ᱾ ᱚᱱᱟᱨᱭᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱥᱩᱨ ᱨᱟᱠᱷᱚᱥ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱦᱚᱸ᱾ ᱚᱥᱩᱨ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ? ᱚᱠᱟᱭᱮᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ? ᱚᱠᱟᱭᱮᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ? ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱥᱚᱛᱨᱩ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱜᱨᱚᱱᱛᱷᱚ ᱨᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱜᱨᱚᱱᱛᱷᱚ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱟᱹᱜᱤᱞ ᱦᱟᱯᱲᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱚᱥᱩᱨ, ᱨᱟᱠᱷᱚᱥ, ᱫᱚᱭᱛᱚ, ᱫᱟᱱᱚᱵ, ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱲᱟ ᱟᱹᱥᱩᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱲᱟ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱚᱨᱡᱚᱨᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱠᱷᱚᱥ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱲᱟ ᱛᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱪᱚᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱛᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱚᱱᱛᱩ ᱠᱟᱱ ᱪᱚᱭ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱵᱚᱝᱥᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱢᱟ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱚᱦᱟᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱠᱚ, ᱨᱟᱢᱟᱭᱚᱬ ᱠᱚ, ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱢᱟ, ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱤᱠᱷᱟᱭ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱜᱢᱟ ᱠᱤ ᱟᱨᱭᱚ ᱢᱟᱱᱚᱝᱠᱚᱨ ᱡᱚ, ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱬ ᱢᱟᱱᱚᱝᱠᱚᱨ ᱡᱚ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱛᱚ ᱢᱚᱱᱩᱥᱢᱨᱩᱛᱤ᱾ मनुस्मृति में क्या लिखा हुआ है भाई? आदिवासी को लिए क्या लिखा हुआ है, क्या अधिकार वहाँ है? और ये लोग उसको धर्मों के आधार में हमको बता रहे हैं, हमारा आदिवासियों को बता रहे हैं, भारत का आदिवासियों को। ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱱᱠᱟᱨ ᱵᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱮᱥ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ BJP ᱨᱮᱱ ᱱᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱫᱟᱲᱮᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ, 400 ᱯᱟᱨ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱞᱮ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ, ᱟᱜᱟᱨ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱚ ᱯᱚᱛᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ᱾ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ᱾ ये ब्राह्मणों का देश नहीं है, ये विदेशी लोग है। ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚᱵᱽᱡᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚᱵᱽᱡᱟ ᱨᱮ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱜᱽᱜᱟᱱᱚᱛᱟ ᱯᱷᱚᱲᱚ ᱨᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚᱵᱽᱡᱟ ᱵᱚ ᱴᱷᱮᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱽᱨᱩᱛᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱮᱵᱷᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱨᱮ, ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱨᱮ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱡᱚᱯᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱡᱚᱯᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱚ ᱡᱚᱯᱲᱟᱣᱟᱭ, ᱦᱟᱱᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱜᱮ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱥᱚᱪᱮᱛᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚᱧ ᱚᱱᱩᱫᱷᱟᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚᱧ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱤᱭᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟᱹᱧ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱜᱮᱭᱟᱱᱤᱧ ᱚᱨᱡᱚᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱩᱫᱤ BJP ᱫᱟᱲᱮᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱵᱚᱫᱚᱞᱟᱭ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ? ᱦᱚᱸ, ᱵᱚᱫᱚᱞᱟᱭ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ 400 ᱯᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱛᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮᱱᱚᱜ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱧᱩᱛᱟᱹᱛ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱧᱮᱞ ᱵᱤᱱ, ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱧᱮᱞ ᱵᱤᱱ, ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ST, SC, OBC, ᱢᱟᱭᱱᱚᱨᱤᱴᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱮᱠᱡᱩᱴ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ, ᱟᱵᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ST ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫ, SC ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫ, OBC ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱵᱚ ᱨᱟᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱟᱹᱭ? ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱵᱤᱠᱟᱥ ᱛᱮᱵᱚ ᱵᱟᱠᱚᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱤᱠᱟᱥ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱥᱚᱨᱵᱚᱱᱟᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱠᱷᱚᱞᱟ ᱠᱷᱩᱞᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱠᱷᱩᱞᱟ ᱠᱷᱩᱞᱤ᱾ ᱠᱷᱚᱞᱟ ᱠᱷᱩᱞᱤ ᱢᱳᱫᱤ ᱥᱟᱲᱟᱢᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞᱟ᱾ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮᱡ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱟᱵᱚ, ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ना OBC रहेगा, ना SC रहेगा, ना माइनॉरिटी रहेगा, सब हिंदू हो जाएंगे, सब, हाँ। ᱦᱮᱸ? ᱱᱟ ᱨᱤᱡᱟᱨᱵᱷᱮᱥᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱚ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱥᱮ ᱨᱤᱡᱟᱨᱵᱷᱮᱥᱚᱱ ᱛᱟᱢ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱨᱤᱡᱟᱨᱵᱷᱮᱥᱚᱱ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱱᱮᱛᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱱᱮᱛᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱜᱮ, ᱵᱟᱝᱜᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱮᱨᱮᱱᱴᱤ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱱᱟ, ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱚᱸᱵᱚ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱠᱩᱱᱟ ᱵᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱪᱷᱟᱰᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟᱵᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ? ᱡᱮ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱷᱟᱸᱰᱟ ᱠᱟᱹᱯᱤ ᱜᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮᱵᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮᱵᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱵᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱵᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱟᱸᱪᱵᱤ ᱚᱱᱩᱥᱩᱪᱤ ᱵᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱣᱞᱤᱠ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱵᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱵᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱩᱯᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱵᱷᱟᱹᱭ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ, ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱡᱩᱢᱤᱫᱚᱜ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ? ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱷᱟᱰᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾